Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Tanili a sulatan. Imaza i tua 5 kayan, imaza i tua 1 karan, patje 31 karan. 但以理書5章1節到31節。 Izua tu ita vengin palangki a huangti a ti Pilisasar tuazua 1000 a namasan pazangal a kicapicapilj ta sihu, sa teketekel tiamadju a maperaw. Ka maperaperaw tiamadju sa teketekel, alapu a pasa maza azua marka kinasengseng ta king katua ging a kisi a mavan a cinpelu nua ku kama a ti Nipukadnisar a kemasi tua umaq nua Cemas i Yirusalim. Ulja ku sitekel tua vava katua kicapicapilj ta sihu, a marka ku cekelj katua vavayavayan imaza, aya ti Pilisasar a pazazekatj. Pai alapen azua nua sasekauljan nimadju azua marka king a kupu a ging a kisi, pai puvavan niamadju sa teketekel. Temeketekel tiamadju sa zengezenger tua marka cemas a kinasengseng tua king, tua ging, tua liung, tua vatjuljayan, tua kasiw katua aciljay. Manu pacun tiamadju tua izua za namaya tua taila lima nua caucau a vencivecik a seman a caludungan a pi tua tail a ulan a djelep tua umaq nua huangti. Ka pacun a huangti tuazua a vincicik a lima, mapavalit a mudingan nimadju i saunini, sa i geregereger tua rekutjan. Pai pageric angata timadju, sa padjaulan a marka papuvaruvarungan a marka malada pulingaw katua kakivadaan. Ka mantjez tiamadju izua a ivui nua huangti a mayatucu, nu izua tima a macaqu a semupu tazua marka vincik a i djelep, sa paljaruay tu sini anemaya a patarevan, uri ku pakavan timadju tua kava nua huangti, sa ku pazanga'i tua namasan pazangal a zanga a king, sa ku penti a seman sika masan tjelu tua tjaljavuluvulungan tua sihu, ayai. Azua tiamadju liayaw a mapuljat a pacun, ljakua neka nu ka macidilj a macaqu a semupu tuazua marka vincik sa paljaruay tua anema a patarevan. Pai, masuram aravac ti Pilisasar sa pitakuyan kinamudingan. Au inika kemeljang a marka kicapicapilj tua sihu tua uri kemuda a semasa tua huangti. Ka lemangda a cekelj nua huangti tu arauauau a huangti katua marka kicapicapilj tua sihu, semazua timadju i tua rangkingki sa ivui a huangti a mayatucu. Lja huangti, ulja su nasulivat, maya maavus. Aicu i tua su pinaljavakan a taqaljaqaljan izua za macidilj a caucau a kinizangan nua vavak nua tjaljaparavacan a Cemas. Ka namasan huangti anan a su kama, makeljang tu namaya tua Cemas a caquan a puvarungan azua caucau. Saka pinenetj timadju nua su kama ti Nipukadnisar a seman tjaljavuluvulungan tua marka a kakivadaqan a malada a kisan palisi katua kisan a unadam a caucau. Timadju na pakisumalji a caquan, paravac anga aicu a picul katua caquan a paljaruay tua sepi tua a pinakacadja a tulu katua sinizaqaw a kinudan. Macaqu aravac timadju, manasika a padjauljan timadju. Timadju pinaka ti Tanili, saka pinapungadan uta nua huangti a paka ti Puritisasa. Tara a makaya a timadju a pasemalaw tjanusun tu sinanemaya aicu a marka vincik, ayain. Pai, kacuin a kirimu nuazua zuma ti Tanili a pasa tua huangti. Pai, kivadaqan timadju nua huangti, tisun a ti Tanili a Yudaya caucau a djinameq ni kama a kemasi pasa Yudaya. Selangdaken tu kinizangan sun nua vavak nua Cemas, saka na penaramu a su caquan a su kinljangan katua su puvarungan. Aicu a marka namasan kakivadaqan, ku djinaulj tua pasupu sa paljaruay tuazua marka vincik i djilep, ljakua inika macaqu tiamadju. Pai, selangdaken tu macaqu sun aravac a paljaruay tua sinizaqaw a kinudan katua pazangal a sikivadavadaq, saka nu macaqu sun a semupu taicu a marka vincik, sa su paljaruay aken tu sinanemaya a patarevan, uri ku pakavan sun tua kava nua huangti, sa ku pazangaqi sun, sa ku piniting sun a seman sikamasan tjelulj tua tjaljavuluvulungan tua paljavaljavak tua sihu, aya. Tevelay ni Tanili, huangti, sikuda a pakava tjanuaken, ini nu aya sun, pavayan tua zuma. Pai, ku sisupuan sun taicu a sinivecik, sa ku paljaruay tua patarevan. Tjaljaparavacan a Cemas a na alimindjel tjai tjama a ti Nipukanisar a seman a na mapaqaljay a huangti. Pavay timadju tua ligu katua saregeman, manasika a na qaljaqalja anga na maretimaljimalji a zuku, a maretimaljimalji a kai na marekutj, a na paqaljay tjaimadju a mapuljat. Timadju a penepenet tua macay katua valjut nua timanga. Au makaya uta timadju a paljavavaw, a paljateku tua qinaladjan nua caucau. Ljakua ka misakumdan, ka kemudrusulan, saka pasalapay aravac timadju tua zuma, a pakitjaulain timadju tua huangti, sa qulipi a ligu nimadju. Pai, bisibusem timadju a kemasi tua taqaljaqaljan, saka namayanga timadju tua qemuziquzip a inika macaqu a kinemnem. Pai, sa kidjadjaladjalan anga timadju tua marka ruba a maka cemecemel, a namaya tua luang a kemakan tua cemel, a taqed i cemecemel, sa a ladeladeki. A kavililj anga masalu anga timadju tu izua picul nua Cemas a paljavak tua kinataqaljaqaljanan nua i kacauan. Au a sipaljavakan a picul, makaya uta a sipatavelak nua Cemas tua piniliq nimadju a caucau. Huangti a ti Pilisasar, tisun aljak sun ni Nipukanisar, au pulingalingaw sun tua patjara namayatucu, ljakua pai, inika sun a namitaitekuan. Misakumdan sun, a mavan sa su kisan qalja tua Cemas i tjarivavaw. Pai, su pasasaven azua marka kisi katua kupu a cinpelut a kemasi tua umaq na Cemas. Nua su kama ka sicuayan, sa su tekelan tua vava katua marka kicapicapil ta sihu, katua marka su cekelj, sa su zengezenger tuazua marka cemas a kinasengseng tua king, tua ging, tua liung, tua vatjuljayan, tua kasiw, katua qaciljay. A mavan azua marka samiamia a inika pacucun, inika lemangdangda, a inika kemeljang tu anema. Sa inika sun a paqaljay tuazua kacemasan a mana penepenet tua su macay, tua su valjut, a mana paljavaljavak tua su kinudan, manasika a semekaulj a Cemas tua taila lima a pavecik taicu a marka sinivecik a kai. Azua marka vencik namayatucu: mini supu, mini supu, tigilj tintingu, ubaris a papavadavadayu aya. Au a patarevan nua mini supu aya a vecik, sinupu anga nua Cemas a cavilj nua su pinaljavakan a patje madjaljun a sipatezuan. Au aicu a tigilj a tintingu aya a vecik, pakeljang tu inika sun a namasan anema nu tintingen sun nua Cemas. Aicu a ubarasi a papavadavadayu aya a vecik, pakeljang tu uri mapatadrusa a su pinaljavakan, sa paljavaki nua se Midia katua se Puse a caucau, ayain. Tuazua pazazekat ti Putisasar a isaunini tua sasekauljan nimadju tu pakava tjai Tanili tua kava nua huangti, sa pazangai timadju, sa pasemalaw tu pininet anga ti Tanili a seman sika masantjelu tua tjaljavuluvulungan tua sihu. Ka masulem tazua qadaw manu qeci nua zuma a huangti nua se Papilun a ti Pinisasar. Pai sa avi anga timadju tua pinaljavakan nazua a 62 anga a cavilj a pinaka ti Tirus a se Midia a caucau, sa sevalit tjaimadju a kisan huangti. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a sinanapuluq a kai, imaza i tua 24 a karan. Manasika semekaulj a Cemas tua taila lima a pavecik taicu a marka sinivecik a kai. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 主右手寫字 aya, 主右手寫字。尼布甲尼撒王曾親身體會上主的力量，進而認識並敬畏上主。 然而他的繼承人卻沒有，依然自我驕傲殘暴。因此，我們從敘事中一見上主驚人的作為。手象徵上主的工作，有拯救、審判的意義。 在中東文化裡，手是最富表達能力的身體部位。在埃及的象形文字也能看見舉起雙手，掌心朝外，代表敬拜；手掌向臉的符號，則是表示哀傷。 在此出現一隻手在牆上寫字的異象，提醒每個人，上帝的手仍在世上工作，讓身處絕望之人得到盼望，讓作惡之人驚慌，讓黑暗之地有光照耀，讓沒有愛之地得到溫暖。2009年出版的聖詩22首，主上帝正手，華語版為主右手寫字的歌詞寫得相當貼切。上帝的右手仍在寫字，寫下他的故事，寫出他的仁愛與全能。 他的右手至今仍然引導我們向前。他的右手也會攻擊我們內心的驕傲、貪婪、自私和仇恨的部分。他的右手會扶持我們的軟弱，除去羞恥和污穢，甚至讓我們經歷醫治， 在我們心中栽種盼望與平安。Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay, sinipasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Sa tucu a sinipakinemnem, 我是否曾在生活當中經歷上帝之手的拯救和提醒？ 是否深信上帝之手在生命當中時刻引導？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, latinana kemeljang, latinana kilaruay a kinemnem, tua mana sinipakinemnem tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka latinana kinemnem a kimalu ayaken a pasemalaw ka inuli. 工作不停歇的上主，求你伸出右手扶持我，在困難之處給予盼望，在痛苦時給予安慰，時刻引導我專心仰望你。 我深信，無論任何處境，你的手都在做工。求你賜下自由、仁愛，讓人在我身上看見你美好的工作。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a miselaselang a sumupu a kilaruay tua mana sinipadadeka tenua tja kama cemas. Saka na makaya itjen a na tja kemeljang, tja maraluay tua mana katepiculan, katecauan a tja kama cemas, neka nu ika varay nimadju, keljangin a penuljat, neka nu tja sikizazaaw tua tja kama cemas, saka latinana kemeljang, laika tinana miyaguzuan, laika tinana aravan, laika tina pucimed, saka na makaya tinana kipaparangez tua tja kama cemas, a uri makaya djemaljun a tja kama cemas, imaza i tua tja vinarungan, imaza i tua tja kinacemekeljan, imaza i tua tja kinaqaljan, imaza i tua tja kinakemudan a penuljat. Izua cemas a uri pagaugaw tua mana uri tja sikamakayan a izua tja puzangalan, izua tja suljivatan. Ayaken a rimiki ki tja pasemalaw a papupicul tjanuitjen tucu a kadjamadjaman saka maljimalji. Parebeken nu izua ika na maljengua a ku sinupuan, lamun a na pazekatjanga mapuljat, saka nu siumaljan anga a kilaruay a sumupu tua sinipazazeka tucu a kadjamadjaman, ayaken a pasemalaw saka maljimalji. Latinana suljivat tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。